КӀани тир Алам ТВ-диз килигзавайбур. Чи гунугар чи чӀал хуьн ва ам вилик тухун патал я. Чи мугьманарни чӀал хвена халкь патал рикӀ кузвайбур я. Культурадин, эдебиятдин, илимдин рехъ кьунвайбурухъ галаз чи гунугра сая инсанар квел гьалтзава. Абурни халкьдин рекье зегьметар чӀугуна, крар арадал акъуднавайбур я. Къенин чи ихтилат са милли хизандикай, кьве сагъли, къени, экуь инсандихъ галаз жеда. Абур пудкъад йисуз санал уьмуьр гьалнавай ЦӀийи хуьруьнви Загьидан хва Азибег муаллимни СтӀурви Эльдаран руш Эсмер муаллим я. Алай чӀавуз абуру Яламада уьмуьрзава. Эгер чун гатуз абуруз мугьман хьанайтӀа, и кӀвал Урусатдай хтанвай хтулрив ацӀана жедайди тир. Загьидов Азибег Загьидан хва 1937 лагьай йисан август вацран 22-даз Яламада дидедиз хьанва. 1954 лагьай йисуз Яламадин юкьван мектеб куьтягьна, Бакудин политехник институтдиз гьахьна. 1961 лагьай йисуз гидромелиорация факультет акъалтӀрай Азибег муаллим Къуба, Хачмаз, Девечи, КцӀар районрин ицин системрин идарада техник, инженер, кьилин инженер яз кӀвалахнава. 1975, 78 лагьай йисара Къудиялчайдин гидрогалкӀуниз реисвал авунва. Ахпа Абшерон районни галаз галкӀанавай Хачмаз машин мелиорация станциядин директор хьанва. 70 лагьай йисарилай пенсиядиз акъатдалди Хачмазин ятар гузвай системрин идарадин директор яз кӀвалахнава. Уьмуьрдин чӀехи тежриба авай, халкьдин хатур гъиликнавай ва къени инсандиз чи Алам ТВ-дин коллективди чандин сагъвилив яргъи уьмуьр тӀалабзава. ЧӀехи гъуцар абуруз куьмек хьурай. Абурун уьмуьрдин рехъ чи жегьилриз чешне я. И чӀаван хийирар, играми Алам ТВ-диз килигзавайбур. Чна жи нубатдин гунугдихъ кьил кутазва. Къе чун са сагъли хизандиз мугьман хьанва, Яламада уьмуьрзавай, 60 йисалай пара санал уьмуьр гьалнавай са зиялу хизан я, экв алайбурун хизан я. Азибег муаллим, эсил ЦӀийи хуьруьнви, Загьидан хва, ва гьадан уьмуьрдин юлдаш, эсил СтӀурви тир, Эльдар бадин руш, Эсмер ханум. Къе чун атанвай вахт хъуьтӀуьн бере я, и хизан чпин къул хвенвай хизан я, и хизан жи вири адетрихъ галаз кӀвач вегьенвай хизан я. Эгер чун гатуз атанайтӀа, ина са хейлин хтулар, хизанар вири жедай тир, къе абур инал чеб чпиз даях хьана, 60 йисалай виниз санал уьмуьр гьалзавай ксар я. Азибег муаллим, Эсмер муаллим, жи гунугдиз цуьне турай, рагъа турай. Чухсагъул, чухсагъул. Аллагьди квез и гъиле кьунвай кӀвалах хийирдал тамамишрай. Хъсан эгъуьнни акурай адаз. Чан сагърай, Азибег муаллим. Чна са канал гана, гележегда и асайли халкьарин къедаратар, адет-эненеяр лугьуз чӀугун патахъай къуват гурай чаз. Амин. Чан сагърай, Аллагь рази хьурай. Азибег муаллим, сад лагьай нубатда заз и хабар кьаз кӀанзава хьи, белки сад лагьай пара Эсмер муаллимдиз чир жеда хьи, гьизатдин девирда 60 йисалай виниз санал уьмуьр ийин, им кеса тарих я, эвелан девирда ихьтин шейэр пара жезвай тир, гьизатда тӀимил я, акьван чӀаватӀа, Яламада къене са, са кас, кьве кас я жен, я тежен. Кила идан сир вуч ятӀа, Эсмер ханумаз хъсан чир жедан, дуьз чир жедан. Духтурдин вуч лагьай кӀвалах ава? Чун фейи Валлагь, чун и йикъара хесте хьана юлдашар духтурдин патав фена. Гьамни жибурукай хирургия Къубада кӀвалахзавайди я. Гьикӏ чна жи яшар лагьайла, мягьтел хьана, чун гьикӏ яшамиш жезвайди я. Зани чна доктор авачир хьана кӀанзава, чна чавай чизвани лагьана за. Вишни са жуьре хьана лагьана за. Яшамиш жен лагьана за. Гьарда вичелай асул я. За гьа жаван вахтунилай башламишна, гьамиша дуствал авайди я и органрихъ галазни, гьакимрихъ галазни, гьамиша абур галаз ацукьна, низбес компаниядалди ксар, чун лазим ксар я. Анжах сада кӀвалахна чал гьалтурай. Ахпа абуру лугьудай хьи, а чи лугьузва вун жи дуст я, мицид я, дуст ятӀани лугьузва ман за. Гила вуч лугьун за ваз, зазни масадбурукай ван хьайиди я лугьун за. Мурагъа, вани Мурагъа, Мурагъа. Мегьамед кхьил сад авайтӀи. Дагъ Мегьамед лугьуз, Дагъ Мегьамед лугьудай. Духсан яш яшамиш хьанвайди я ма. 90. Духсан. 90 ма. Гьа, 90 яш яшамиш хьанвайди я. Гьада гьамиша пияда къвенвайди, низ хъванвай инсан я ма. Ам береда совет гьукуматдин вахтунда Эфендиев лугьуз сад авайтӀи, гьам Назирлар совет седрдин муавин тир, гьамни меркездин катиб, и Муслим Муртузаевни сад лагьай катиб тир. Гьада галаз рекье тукӀваз Муслим муаллим акъудунин патакай атанвай ма, марф, гатун бере я, марф кьунвай бере тир. И Муругъ къене СтӀуриз, яйлахриз хъфидин рехъ Муругъ аналлайди я, Мискин алайди я, а рекьин къерехда. Гьанал и Мегьамед киши акъвазнавай. Муслим муаллимди Эфендиеваз лагьана хьи, и касдиз салам гана фин чун, кьуьзуь итем я ма. Им рази хьана идал, иведна салам гана, мицидна, фена ибур аниз. Гьаниз СтӀуран фена яйлахра, марфара экъвена, галатна хквезвайди. Ида Муслим муаллимди лагьана хьи идаз, ама я, чун хквезвай са чай хъвай гьазур ама. Им элкъвена хтана, иди Муслим муаллимдиз фуни незвач, обедни тавуна хквезва ма. Хкведмаз Мегьамед киши акъвазнава инал. Лагьана хьи, ве и кьуьзуьдаз салам гана хъфин чун. Хъфидмаз, о, лагьана, жеди туш лагьана. Чна за галаз са чай хъвана кӀанзава. Чай хъвана, кӀвализ тухвана, мекьи незвай касдиз вичиз тамашайтӀа, идан къачуна са ишигъ коньякар, са ишигъни аракьар алаз, анал къапуд сиве. Ибур вушар я лагьана. Я Эфендиев лагьана, акъвазра, амма машат цаш хьи чаз лагьана. КилигайтӀа, ам бере газ затӀ авайди тир, кӀарасдин пич авай, хъсан ам гузвайди я, цӀай гузвай. Лагьана хьи, фена гъилни михьи затӀна, Мегьамед киши лагьана, женнет, жегьеннем авайди я лагьана. Авайди я, Эфендиев лагьана, авайди я лагьана. Ахпа тез, гьикӀ авайди я лагьана. Яда лагьана, куьнихъ къарагъна кӀвалахал фидтӀа, вун къиркъвез-къиркъвез рекье тукӀвазвай паб аватӀа. Нагьанихъни хкведамаз, къиркъвез-къиркъвез вилик экъечӀна, вун къаршиламишнаваз кӀандайвал ийизватӀа лагьана, им женнет авайди ман лагьана. Эфенди лагьана, я лагьана, зун и республикадин вири чкайра къвена лагьана, вири буьлгаяр я, заз ихьтин жаваб гайи кас авач. Мегьамед, чи ахъая тулкаяр лагьана, ахъая ягъин чна. Къведа сагълугъда. Гила заз лугьуз кӀанзава хьи, чи яргъал уьмуьр гьални, хизан ям хьуни себебкар Эсмер муаллим я. Я, гьелбетда, я. Дуьз лугьузвани, Эсмер ханум? Валлагь, зу ба, дяве тахьанваз, раханвайди кӀелиз Москвадиз. Зу къана, Хачмаза кӀвалар, маса гана чи кӀвалар аваз, маса гана зу ненединни дайир патав хтанватӀа и ибадиз. Ахпани идан ненединни зу нене дустар тир. Чаз пуд дайи авай, абуру лагьана хьи, жи кӀвализ хъша. Аскерда, вахт бер кьван, жи кӀвализ хъша лагьана зу дидедиз, зу диде Шамилни Сасан чун кьвед тир, ибур кӀвализ хтана. Ахпа папа, жи ба геждалди, ина, са ханум ма, 24-й дивизияд галаз фена, Азербайжан дивизияд. Азербайжан дивизияд галаз аскердиз фейиди. Садни хтана ама, раненый яз, и а чӀавуз абур авайди, узати поезддиз раненый. Санитарный. Абур пара, абур вуч. Ахъана. Хтана, эскерда хтана, яраламиш хьана хтана, амма ада дагьведа береда, дагьве башламиш тавунмаз, Сталина чизвайди дагьве, курс стрела хъанвайди, стрела. Значит, буьтуьн республикара савадлы аялар, гадаяр, жаванар кӀватӀна, политическая экономия лугьузвайди, пуд вацран къене гьа курс кутахьнавайди, а курсун ачилиш Сталина авунвайди. Гьада, гьа Сталина гьа береда лагьана хьи, дагьве неизбежно я, ма вутӀанда жеда, чаз вахт гьазур туш чун. Гьада гьана кутахьна, ахпа батальонный комиссар яз, ам фейиди старший лейтенант яз, Азербайжан дивизияда галаз. Ихтилат, ихтилатви Яран Батка физва. Яран Батка. Батка. Ахпа физда хтана има, яраламиш хьана хтана, сагъ хьана, ахпа хтана я анда Хачмазда пересыльный пункт, эскерар акъудзавай чкада хьана, ахпани кадр Яламадиз хтанва лесхоз директор. Хтайла абур жи кӀвал амукьна. Абурун кӀвал хизан пара авай, зу ба эскердиз фена хтанва. Чун, значит, гьа гъвечӀи чӀавалай санал еке хьанвайди. Са къисмет гьа чӀавалай санал хьанвайди я. Тир. Маса гафар лугьуз шума телевизорда. Азбек муаллим, вуч чаз лазим ятӀа вири гафар лугьуз жеда, чаз са проблема авай туш. Лугьуз кӀанзавай гафар лагь. За са шей лугьун хьи, жи гунугдиз килигзавайбуруз, Азбек муаллимди яргъал вахтара институт куьтягьайдалай кьулухъ везифайрал кӀвалахнавайди я, гьакӀ Къубада, Хачмаза, чӀехи къуллугърал хьанвайди я, зонадин, зона а чӀавуз Къуба, Хачмаз, Къусар, Девечи санал алай зоналай, яд гузвай идара хьанвайди, гьа идарадин чӀехиди хьанвайди я, ахпани хьизда мад гьи машин мелиорация идарадин чӀехиди хьанвайди я. ГьакӀ хьана хейлин вахтара къуллугърал кӀвалахнавай инсан я. ГьакӀ ятӀани, жуван ватандихъ галаз, хайи чилихъ галаз гьамиша афсетда хьанвайди я, ахпани хьизда чӀални квадар тавуна, ахпани хьизда, къенин юкъузни хтана мадни жуван бубадин ватандал жен, им еке бахт, им гьар садалай алакьзавай кӀвалах туш. За кила жи и Алам ТВ-диз килигзавайбуруз чешне хьиз къалурзава хьи, ихьтин хизанар чаз авайди я. Аллагь тухвайрай куьн, Азбек муаллим. Яшлу итимривай заз ван хьайиди хьи, бубадин очаг квадарна кӀанзавайди туш, чими хьана кӀанзавайди. Зун Къубада 40 йисуз яшамиш хьана, Къубада чаз хъсан кӀваларни авай тир, гьуьрметни авай тир, адан муаллимар зун авай тир. Вуч ятӀани жуван аниз хтана зун. Бубадин ватандал хтана зун. Азбек муаллим, куьне кьетӀен ихтилатарна хьи, дяведин йисар куь рикӀел алама лагьана. Алама. Заз чиз дяведин йисара ина колхоз хьанвайди, ма туширни? О, колхоз хьанвайди. Лугьузвайди колхозда пурунж цазвайди я лугьуда. И совхозда, колхозар тир а береда. Колхозда вари цазвайди. Пурунжар цаз, ини манкъул хуьре дуьгуьз жезвайди. Манкъул хуьре дуьгуьз жезвайди. Ин рагъана, абур жумалар, чуьлда авай жумалар кьан жеди ашавурла. Ина чнани амавайди, цӀехуьл рикӀиник хирар авайди, чаз пурунжар авайди, серкер, чӀагар, колхозда вари, ипекни ийизвайди завай хьайитӀа. Ва? Ипек. Ипек ва. Авайди, барам чуьквел авайди. Барамаяр лугьуз, о, барамаяр ипек хуьзва. За хвенвайди, жи кӀваларик хьайитӀа, кас авач, кьуд, кьве мертебе я ма. Ана кӀаник кьве-кьве чуьквел гвайди. Гьа кӀваларик хьайибуру гузвайди, хъсан ам гузвайди, эмек гьахъ гузвайди, гьа ипек хвейибуру. Гьабурни хуьзвайди колхозри, абуру чӀехи пул гузвайди. Ахпа тийиз дагьвед береда, дагьвед совет гьукумат удмишна дагьве анжи рехи колхозда вари, вари вуч етишмишза девлетди гузвайди. Фронт, фронт. За са шей, марагълу, къенин юкъуз, за а юкъуз ацукьна хцебна, и чна гьуьмуьрзава, и Яламадин, вута садла Мухтадир тӀварунихъ галай куьчеда, са цӀуд кӀвал ава ичӀи кӀвалар. ИчӀи хьана ама кас амаша. Яламада газ ава, экв ава, яд ава, асфальт ава. Анжах кӀвалар ичӀи жезва, вири акъатиз физва Урусатдиз, Бакудиз, хкведач кас амадач. КӀвалах авач лугьуз ятӀа тахьайтӀа, яраб Аллагь, тахьайтӀа цавай ятӀа. Валлагь, кӀвалах авач лугьуз. Бес са шей гила за лугьун кӀан. Совет гьукуматдин чӀавуз муьжуьд сот чил гузвайди, гила гектарал чилер гва инсанри. Гьа муьжуьд сотни вири цвазди тухвана Дербентда маса гана, хтана кьил хуьзди. Ва чавни а дяве береда зур гектар чил гвайди. Жи аила, гьа, дуьз я, уьруьш чкаяр пара авай чаз. Гьа, зур гектар чилел чна къаст туна мух цазвайди, мух. Июндиз гьа мух гвена гъилив, лопаткадив пер яна, ана пахла, арфуна кукуруз цазвайди. А, пахла як эвезвайди, дяве береда, пахла химический состав, ада, якӀунни пахладин сад я. Абур гила ци кӀвалахзамач я зи баху. Чил акъатна телевизор, мициди жемят пара ам хьана, темпел хьана, кӀвалахиз кӀанзамач, виридаз гьавая кӀанзава. Гила тахсир телевизордал ялзамач, кьве телевизор. Телевизордал ава, телевизордин вичин вахт авай, жемят тамашдин, зани тамашзава телевизордиз, кьве телевизор ава зи кӀвале. А патаз Азербайжандин телевизор тамашзава, хабарар, мици лазим шейэр ава. И патани маса уьлквейра вуч хабар аватӀа, гьадазни чизва. Вахт авайди мад, гьа затӀни гьиниз фейитӀани, япарал абурал аялри, гадайри. Мектебдиз тефенмаз компьютердив къарицӀа аял. Лазим яни адаз компьютер? За чидач, белки лазим я, вучиз лагьайтӀа исятда компьютер девирдихъ къвезвайди. Девирдихъ къвезвай сагъламвал хьурай, мецид хьурай. Зун вад лагьай синифда, ругуд лагьай синифда совхоз, колхозда кӀвалахнавайди, ада, колхозда. Гила вад лагьай синифда аялдиз тамашайла, бада гъил кьуна мектебдиз тухузва, икьван вабру, ка гележегда вуч жеда? Ам дуьз лугьуз. Ам беди вад лагьай синифда аялди кӀвалах. Мектебдиз физвай аялар, мектебдиз физвай аялар велосипеддаллаз, машин кьуна, машиндаваз тухузва. Бес чун ина гьаниз яламаз мектебдиз пияда физвай тир кӀвачел. Чун ина узвена, Кьилегьрибада, ахпа телда, вири яламаз мектебдиз къвезвай тир, вишни зур сят фад къвезвай тир, зур сят. Фад атана са бедентербия муаллим авай тир чаз, Мамед муаллим. Мамед муаллим тухвана анал директорни галаз. 10 лагьай синифда аялри сада, Камран, вуна уьруьд лагьай синифдиз, вуна вад лагьай синифдиз. Кьуна чун зверзавай тир, абурувай тир кӀарасар, гьана йипер акьахзавай тир, хкадарзавай тир. Зур сятда физрат кавуна ахпа терсини ацукьзавай тир чун. Гила велосипеддаллаз тухвана, велосипедни аялди гьалзавач, вичи гьалзавайди, ам велосипеддал ацукьарна тухузвайди. Яда машин кьазва вад касди, мектебдиз тухуз хъийизва. Мектебдани абур са Мамед муаллим тир, кьве секторда кьуд бедентербия муаллим ава. Зун хтайла кьве стадион ава, са стадион чӀурзава. Вуган са туп, звер вар ама гьич, гьаман физрат кема. Аквада ваз футбол къваригзавай кас амач? Амач, э. Даже зун икъарин а беледият галазни ада хьиди, анал стадион ала. Патав парк туна ам хьанва. Инди ана Ширвановкада фидамаз ракъинкъара стадион хьанва. Лечетри стадион авачир, гила фидамаз тамаш цуьне гьикӀ адет туна ават. Чаз мектебда къененва инал стадион ала, са аялни анал туп гъунил звердин кас амач. Эвел авай тир эхир. Чун ярышриз физвай тир, футбол къваригзавай тир, беден сагъламвал гьам има. Уьруьд лагьай синифдай чна уже мектебдиз, ам береда газ авач, мектебдиз кӀарасар гъизвай тир рукваз фена. Гила уьруьд лагьай синифда авай аялдиз тамашдамаз, вун шумуд лагьай синифда авайла, уьруьд лагьай синифда ава гьана. За рикӀел алама, гьа девирда муьжуьд-цӀуд лагьай синиф хтягьайла уже инсанар хизан туькӀуьрда кьван яшда жезвай тир. Зун уьруьд лагьай синифдиз акъатайла, уьруьд лагьай синифда, зун сад лагьай синифда, зун гъавурда кьур туш. Эвел гъавурда кьур тушир зун, зун деди тухвана Рамалдин муаллимдиз, са муаллим хтанвай. Заз чида, ам Эчехви. Эчехви. Амалаз, военный формалаз хтана, зун деди тухвана. Зазни тарс гана са сес. Заз. Лагьана Рамалдин муаллим, зун иник кьунадар, Рамалдин муаллим лагьана. Ида буба аскерда хтанвач лагьана, етим я им, ида тарс кӀелна кӀанзавайди лагьана. Идан кӀараб зуд я лагьана, як ви. Зун а береда гъавурда кьазвачир. Вуч лагьай гаф ятӀа? Вуч лагьай гаф, ахпа зун гъавурда кьунва хьи, яни катут има, як кӀараб хьанвайбур ама, анжах тарс кӀелиз ча. Гила зун тӀана фидамаз са муаллим вичи вичи галаз луькӀвензава. Я муаллим, вун гьинсалан? Участковый пата, вучиз сизадиван лагьана. Я са аял завтас буз тезва, са лапаш гьин хьанва лагьана. Вуна участковыйдиз ганва зун чи аял катамаз. Яд лагьана за чун муаллимди катайла кӀвалан гатазвайди, вуна вуч авунва хьи? Муаллимдивал гъил къалдырмишна. Муаллим гьахьтин гьуьрметлу кас гьисабзавайди ман гьа береда. Значит, кӀелна кӀанзава. Уьруьд лагьай синифда за галаз кӀелдамаз Пашани Велибег лугьузвайди. Ам Ирандайди. Велибег чи, ам мад чиз чиз Велибег. Абуруз кьведазни папаривайди, аялар эвленмиш хьанвайди. Уьруьд лагьай синиф куьтягь тавунмаз ихтияр авачир аял мектебда акъудиз, месъулиятдиз амзавайди. Жавабзавайди. Сад лагьай синифдилай гьамиша доска почёта жеди, кьве ам авайди, рус мектебни авайди, чи мектебни, азербайжан мектебни. Ида азербайжан мектебда кӀелзавайди, за рус мектебда кӀелзавайди. Гьамиша ида доска почётал сад лагьай чкадал ида чи. Сад лагьай синифдилай. Заз за кӀелиз кӀанда ида. Уьруьд лагьай синифда кӀелзава. Са кьуд аваз, ба шикил акъатна за гьана. Пара хвешила заз кӀелзава, заз итӀани кӀелна. Ахпа зун техникумдиз фена, аниз, Дербентдиз. Техникум куьтягьайдалай кьулухъ ахпа мехъерар хьана, ахпа за уже пуд аял хьайидалай кьулухъ за институтда кӀелна. Аллагь куьмек. Исмаил ханум, заз чиз, куьне капӀ-тятарни ийизва. Ахпа куьне гьаждизни фена хтанва, Аллагьди кьабул авурай. Ахпа хизда и динни и муаллимвал кьазвани садахъ галаз? Валлагь, за са 20 йисалай, фарз хьана, 10 йис кьван жеда за телевизор тамаш тавуна. Са только лишь и девер завай заз, адаз хабар жеба калаз. Хабар даваз. ТахьайтӀа заз адаз телевизор тамаш тавун вахт авай туш. Гьамни заз акӀ хьана хьи, садра за тамашна телевизор, заз хуш атанач. Гьам заз кукӀунал за уже шейтӀанда гузвачир капӀиз. За мад тамаш хьанач. За капӀ лап пара фадай капӀ яз башламишайди. Зи бубадиз, зи бубадин буба, имам буба, пара чӀехи знаток, это, арабского языка был. Ахпа гьада зи бубадизни чизвайди, бубади заз гьа, чун шумуд аял аватӀани, садани, ам, вот так заз, как. Бубади кӀелдамаз ви кьуд лагьай синифдал кьван араб чӀал тийин Азербайжанда. Азербайжанда эдеби, ама алифба кьуд сефер дегишна, кьуд сефер. А, чида. И акъваз ква, чи мектебда араб чӀал физвани тарсар, Яламада мектебда? Ва СтӀура. Гьа, СтӀура кӀелна. СтӀура, а. Гьа, СтӀура араб чӀал физва, яни? А, араб чӀал физва. Анжах Яламада... Кваз, кваз. Кхьизвайди яни? Кхьизвайди я, Зубейр. Идис, вал луькӀуьн чиз, ина телевизор чизвайди, чин тир шей луькӀуьн. Совет гьукумат сифте къурулмиш хьайи береда, къурулмиш береда. Совет гьукумат къурулмиш хьайи береда, сифте кьуд лагьай синифдал кьван араб чӀал фенвайди. Ахпа чиз дегиш хьанвайди ама. Зубейр, Яламада мектеб совет гьукумат жедайдалай вилик авай мектеб я. Николай эцигна мектеб я. Гьа береда физва, гьа береда. Гьа береда ина за вахт араб чӀал жеч Яламада мектебда. Чи мектеб ам тир, дуьньяви мектеб тир. Николай эцигнава. Яни чи мектебда за вахт араб чӀал физва. Алифба ам тир, ма гьа береда кьуд лагьай сифте гьа вахтунда Азербайжанда алифба за вахт гьахьана чизвачтӀа. Ва Азербайжанда алифба эвел араб графикадал хьанва. Ахпа низда латин графикадал фенва, ахпа кириллдал фенва, игил мад латиндал хъфенва. Кьуд сефер дегиш хьана. Гьам са патакай ам я, ма вучтӀа дуьз я, я сифтедай дегишарна кӀанда тушир, туна кӀанда тир ма. Ихьтин ахъанвай кьван китабар, мисибур, тӀвабур, уже инсандин билик севияси, гьар са касдивай кӀелиз жезмач ма китабар. Несилрихъ галаз алакъа атӀузва ма. АтӀузва ма, атӀузва ма. Исятда чи кьилелни гьа шей гъиз кӀанзава, исятда гьалтнава хьи, лезгийрин, дуьз лагьайтӀа, чнани са кьуд алифба хьанва чаз, албан девирдин алифба, ахпа низда араб алифба, ахпа латин, исятда кириллдал чун кьуд сефер дегиш хьана. Исятда чун кириллдал аламазма, анжах лугьузва хьи, исятда мумкин я лугьуда чун латиндал элкъуьр хъийин. Эгер чун мад латиндал элкъуьр хъувуна хьуй, вич акъуд гележег, и гила къвезвай несилдивай а ибур кӀел хъжедач. КӀел хъжедач. Савадсиз жезва. Дуьнья медениятдикай, дуьнья эдебиятдикай абурукай ам жедач. Азибег малим, куьн и эхиримжи 20 йисан къене хуьруьн Яламадин беледиядин уьзви я, са агъсакъал хьиз, гьамни райондин агъсакъалар шурадин уьзви я. И Яламадин ижтимаи крарикни куьне актив жуван кӀвалахар, крар ийизва. Жи Яламадин беледиядик хейлин хуьрер акатзава, ма КӀурба, ТӀигьирба, ЦӀехуьлриба, Ханаба, Уртаба, Якьубба, Селимба, хейлин хуьрер. Са чӀавар авайтӀи, ибур чарар-чарариз вилин, чарар-чарариз колхозар тир. Гьа девир, Юрик, рикӀел аламани гьа девир, ахпа санал галкӀурна са колхоз хьаналза. Ахпа хьизда и са колхоз хьайила идарани Уртабада хьаналза колхоздин. Уртабада хьана колхоздин идара, ахпа хьизда и Седрни колхоздин. Гьажимурад хьана. Сад лагьайди. Ахпа цугъанайтӀа абур вужар хьана, ибур тарихда заз амукьна кӀанзава, чизвайбур, за вахт аматуш, чизвай кӀвалахар чизва, ибур амукьра жи тарихда. Гьажимурад седр хьана, КӀурви Мегьамедни муавин хьана, да? Ахпа хьиз Гьажимурад экъечӀна, ам хьана, за уштиз, Ханбада. Шихсадал са зоотехникадин Шихсада, гьам хьана. Ахпа хьизда а чи бадиз хъфидамаз Элчи пата са кӀвал ава, къубуди вегьейтӀимаз. Са хьиз гьам хьана, ахпа хьизда ам хьана. Юрикан буба. Селимбег малим. Селимбег малим. Селимбег малимни акъатна, Халидин тан. Халидин ахпа 16 йисуз кӀвалахна. А вад колхоз седри, варидалай садлагьана хъсанбур тир, параб культурный, медениятдин имарат тир, абурувай кӀвалахиз хьанач. КӀвалахиз туншибур. Ахпа Халидин тана жёсткий тир, мама. Ахпа гьада кӀвалахна 16 йисуз. Халидалай ахпа совхоз хьана колхоздикай. Халидин вахтунда колхоз хьана совхоз. Варидикай хьана 62-ci ildə комитет, tərəvəzçilik комитет яратмишна, Астара, Ленкеран, Къуба, Хачмаз zonasında, Москва, Ленинград ва санаи шегьерар теревездик, овощдик амин патахъай комитет хьана республикада, Азербайжанда. Гьадаз гуьре совхозар хьана. Ша, Азибек муаллим, гила чун хтӀа аватӀа куьгьне девирдин жи абурукай вуч тир. Чуьне кӀелнавай чӀавар уже совет гьукуматди са тӀимил кьван хъуьтуьл хьанвай чӀавар я, Хрущёв атанвай чӀавар я. Гьана Хрущёв атана, са тӀимил кьван хъуьтуьлвал гана, чаз мектебра лезги чӀалал тарсар гуз эгечӀ хъувунвай, ахпа хьизда лезги чӀалан тарсар мектебдик кутун хъувунвай. Чуьне кӀелзавай чӀавара авайтӀани лезги чӀалан тарсар? Цуьгъенахъ хьанва ман, китабур тагада. Цуьгъенахъ хьанва, Сайли халвар. Ахпа са шейни за хабар кьан чӀавара. Са вахт авайтӀи чун Худат райондик галайтӀи, КцӀар райондик галайтӀи. Абурун кар, ахпа Худат район хьана, ахпа чун Хачмази вахкана. Абур гьикӀ хьанатӀа? Худат район авайтӀи, са Хачмазди, ахпа Худатни хьана. Худат варидалай чӀехи район тир. Къусар чайдалай Дагъустандин границадал кьван, Самур-Девечи каналдилай гьуьлуьн анал кьван хъсан деве ам авайтӀи. Эвел, эвел Худат район за вахт авачир, КцӀар район, Хачмаз район тир авайди. Ахпа КцӀар район кьве чкадал пайна, авуна Худат район, КцӀар район. Ахпа Худат, абур район хьиз. Худат район хьана, ятӀа, амма, месела, за мектеб куьтягьайла Худат район авайтӀа. 55, 56, 55-də зун паспортда Худат районда ана хьанвайди. Даже Худат район, зун институтдиз фейи береда, садлагьай, кьведлагьай курсуна звание авачирбуру тарс гуз ижаза авачир. Муаллимриз. Вири профессорар, доктор наукар тир. Са физика, riyaziyyat elmlər doktoru, физика кафедра мудир тир, чахъ галаз таниш жедамаз суал гана. Hansı rayondansan, bala? Зун за Худат райондай. Xudat rayonunda, лагьана, hansı sənaye sahələri var? Зун за авач ма. Авач ма. Гьей, лагьана, язугъ, лагьана. Абурукай консерв заводар авачир ма, текнавачир. Текнавачир. Худат Хачмаз авайтӀи, Худат авачир. Гьей, язугъ, лагьана. Xudatda olan sənayelər harda var? Оказывается, заз чизвачир кьван, balıq emalı, Зейналабдин Тагъиев текна balıq emalı Xudatda olan sənayelər heç bir yerdə yoxdu. Ам ла Ватагада, Ватагада. Qısa çkada, dəmir yolda var, qısa dəmir yol, bütün vətəgələrdən, Xudat-Bazardan ayrılanıb, Xudata şey gəlirdi. Bu saat гьинзетна ам цексве, анал вучди. Терминал цексве. Гьанал консерв завод, амма balıq emalı заводу авайди. Гьана икра кьаз, балугъар абур туш. Ислам, чун СтӀур хьанвайдан тахьайтӀа, Ялама дидедиз хьанвайдан чун? Зун, зун ба, ада гьа курсина аваз, стара курсина аваз, зун хьана, гьадаз мушту фейиди хьи, ина Яламада хьана. Яламада хьана, а? Ненед кӀвале. А, акида чун ахпа бахтадалай кьулухъ, кӀвалер эцигна зун чи кӀвале сахи. Зур кӀелама зун чиз ктаб гъейи береда, книга СтӀуре. Чуьне хъсан тамашна, о, кӀанидин, шанидин дастанлан. Чуьз гьадакай хабар авай, кӀани, шани дастандикай. СтӀуре хьаначтӀани. ХьаначтӀани, зубад гьинва атан чагъурдин ти гъана, за вугудин ти, за кӀелдин ти. Адаз кӀелиз мейил авайди я ман? А, кӀелдиз мейил авайди. Гьар жуьмядиз ада Къуръан кӀелдин ти. Пара хъсан. Садра адан дуст рагьметдиз фена, пара, абур Аскер муаллимди, пуд стхадибур. Ада дуст Аскер, ахпа зун Къубада мектебда дерсер гузвай за. Зубад атана вичин дуст кьенва лугьуз, гьадав ада Къуръан кӀелна. Къуръан кӀелай чӀавуз автобус абур кӀвалин патав акъвазнавай. Автобусдавай вири эвичӀна, вирида яб гана. ИкӀ легьжедалди лагьана, кӀелай чаз садни акур туш. Ахпани и Бакудиз, Дербентдиз стха хъфейдалай кьулухъ, гьана садра кӀелна. КӀелайдалай кьулухъ гьамиша ахпа адаз Шамилаз лагьана, гьамиша арабрикай, анма патарикай хтайла, гьадаз эвердин ти хьи, гьада кӀелрай лугьуз. Ада араб легьжедалди кӀелдин ти, гьакьван хъсан кӀелдин ти ада. Араб легьжел гьад инжи лезгийри араб чӀал хъсан кӀелзамай, ана тутена акъваза сесер авана, тутена акъваза сесер хъсан лугьуз жезва. Гьадаз килигна. Ахпа за ваз лугьун, зу бад гьамиша, амма аялар ацукьди чи, зун цалка ацукьди гьада галаз, Къуръандиз яб гудин ти за, ахпа гьада чирдин. Гьа чӀавуз, ва чи чӀавуз заз ада капӀ чирна. Гьа чӀавалай капӀна за ахпа, са гьазин вахтунда уже авуш, ахпани. Гьамиша зун Аллагьдиз минетдин ти хьи, заз Мекке курай лагьана. Сад лагьайди гьа, Къубада сад лагьай дишегьлийрикай сад лагьай. Хтулрикай капӀзавайбур авани? Гьа, вирида капӀзавайди. Хтулри? Хтулри вирида капӀ. Заидан гадайри пудани уьруьд йисалай башламишна капӀзавайди. Аллагьди хуьрай, Аллагьди кьабулрай. Ахпани. Гьизятан вич ракъай Меккеда ахпиз. Чи хан гадад галаз. Ахпа. Зун Меккедиз фейила, гьабур тек-тек за бад чира гафар ава лугьуз, вуч чи чира абуруз са гаф чида. За са шейни лугьун хьи, играми жи Алам ТВ-диз килигзавайбур, Азибег муаллим пара зегьметкеш инсан я, совет девирдилай кьил кутуна къенин къалдини гьамиша вичин зегьметдал рикӀ алаз чӀехи хьанвайди, къенин юкъузни багълар авайди я, багълариз къуллугъзавайди я, къваз тавуна вичин зегьмет чӀугваз. Азибег муаллим, багълар гьикӀ я? Багълар хъсан я, ахпа чизда ихьтин са шей ава ман, гила жемят, дуьньяда жемят халкь пара хьанва. Яни куьне ата-баба методдалди а мейве етишдирмишна гуз жезвач абуруз. Инди санаи усулдал амзама, дарман гузва, мицидзава, твазва. Зани гьа сифте береда, эвел береда, совет гьукумат авай береда са тун, кьве тун ич авайди кас са сан емег ава лагьайтӀа. Зани гьадаз гуьре са зур гектар багъ кутуна, лап цӀуд тун, вад тун ичар жезва. Жемятди жи ичариз вид фасун авач, къачузвач ман. Анжах затен современный багълара ахьтин чару хьи хъсан вид ава. Абуруз интенсив багълар лугьузва. Интенсив багълар лугьузва. Анжах абуруз а цӀудамазни са дарман язва, цӀудамазни мициди. Са шейни геззавач абуру. Са шейни. Анжах зу багълар, зу ичар, зав. Интенсив багъда за кьве кьал къачуна егьена бардачокдиз, пуд вацралай гьикӀ эцигнаватӀа гьакӀ ама. ГьакӀ аламаз ма. Зу кьалар за таралай атӀана, са вацра ана хуьз жезвач зава. КтӀизва. КтӀизва ма тада. Ам галач. Заз а совет гьукумат вахтунда чаз са назирди муавин авайди, ам Америкадиз фена, гьада хтана хъазва заз. Вичиз базарда акуна лагьана, а вид фасон авай ич ава, ам лагьана зур доллардик я лагьана, а пӀорк авай ич, уша пӀорк авай ич, ам лагьана са доллардик. Абур къадир чизамай чари. ПӀорк авай ич кьве сефер артух я къачуз абуру адалай. Лугьуз хьи, а пӀоркни ам авайди, зегьер авайди сагъ жезвач ма, дарман яна адаз сагъ жезвач. Анжах жибуру а пӀорквадиз кьванни фикир жезвач жибуру, затен. Вид авайбур къачузма, вид кӀанзава ма. Затен экология пара дегиш хьанва. Экология дегиш хьанва. Уже инсандин организмани вердиш хьанва, гьа, вердиш хьанва, она гуьре. Она гуьре картошка авуна чар жуваз кьван тунвазва. Жуваз экология чисти кьала чарни къенин кьалди. Белки мартиналди амукьда, анжах сортар ама, табур сортар ама, циган амукьда, анжах пара гъида, са сиз гъида, са сиз гъидач. Абурун гъил, пара гъил гъвечӀиз захъ. Гьа, зегьмет. Са пара зегьмет къачунвайди я, заз икьван чӀавал чидин туш хьи, базарда тек-тек ачуртӀани, гьамиша жува сана, вири зеленар, вири жуванбур. Затен марагълу ам я хьи, жув дагьшет къачуз, чи 80 йисуз юлдашни анал чаз са сус чилела. Круг, бутев йисуз чна гьана арфунаг, помидор, бибер, кишниш, шивид, вири гьана амзад. Гатуз обязательно базарда акур арфунагар ве магазинра, садни къачуниз затӀ чна. Са сиз идал гьана мартини 22-даз, мугьманар къведалди гьа йибур стулдал са арфунагни помидор хьурай къачуна. За са кило помидорарни са кило арфунагар къачуна 3 манатда. Чаз атай мугьманни хьанач, я чнани тӀуьнач, хкадар хьана, 6 манат хьана. Гьазатна за низвайди, гьинилай гьида са пуд-кьуд баллон чи кутазва арфунагар, помидорар, гьабур низвай чна. Азибег, чун эсил яз ЦӀийи хуьруьнви я. И ЦӀийи хуьруьнвиз виридаз ихьтин са суал авайди гузвай. ЦӀийи хуьруьн Иски хуьр гьинаг я лугьузвайди? Куьгьне хуьр. Гьа, Куьгьне хуьр гьинаг я? Куьне фикирда? Зи фикир, заз ван хибрадалай, же ЦӀийи хуьр, чун албан девлетдин абур я ма, ватан варисар я чун. Са чун ва инда удинар, лап ЦӀахурар, Бутулар, Гьапутар, вири гьа бередар, Жекар, Къерецар. Чун вахтунда девлет яз, къуватли девлет хьанвайди, варли девлет хьана. Гьамиша абуру иниз монголар атанвайди я. Монголар атанвайди. Абур атана, афганар атанвайди, яни афганар атана. Афганар за чириз 12 лагьай шада монголар атачӀал чириз заз монголар атанва, фарсар атанва. Афганар гьа фарсар я ма, фарсар атанва, эребар атанва, туьрквер атанва. Монголар атана, ина 2000 жибурукай куьчирмишнава гьаниз. Кандагар, ам ве ана, Афганистанда. Афганистанда. Кандагар, гар канд лугьузва ма, дагълар ардавайбур ма. Гьабур жибурукай я лугьузва. Она гёре чун гатна, бес будугъриз лугьузва хьи, будугъар вуч я, къаргъал гьал абуруз хъел къведа. Чидиш ам вуч лакъаб ятӀа, къаргъал гьал хъел къвезвайди, акъудзавайди яд ава. Будугъриз? Гьа, будугъриз. Яда, зи фикир я, ма, чидиш чун ам береда гьабур атайла гатиз, дагълар, зада къаяр хьанва. Чаз Филар акурди я Дагъустанда хуьр. Филифар. Гьа, хуьр. Филифар ана ава, ишти Варташенда ава. Ва, ва. Дагъустанда Филар. Филер. Филер, Филер хуьр. Гьана икӀ са къаядин ван алайди я, 4 метр ам аваз. И абур на ве ишти СтӀурла агъуз авай хуьрер вуч я, ТӀигьиржалар ва абур лугьузва абуруз. Кьуьхуьрар? Кьуьхуьрар. Кьуьхуьриз СтӀура тамашна, икӀ атӀанвай, ней цал дуьз чкада къаяр алайди. Ма гьикӀ, гатна гьана мукьвабур амукьнавайди ма, чун гьанра атанвайди, гьа патара. ЦӀийи хуьрел хтанвайди чун. ЦӀийи хуьре, ЦӀийи хуьрелай иниз атана, инагар жи эвел къишлягъар хьанвайди. Жибурук. Гила и ЦӀийи хуьруьн Иски хуьр гьим хьана? ЦӀийи хуьруьн ЦӀуру хуьр, гьи хуьр хьана гила? Чизвач, чизвач. Заз чизва, заз лагьанвай тир жи бояр гьинайтӀа. Я адаз чиди, Махнудиз чиди абур вари. Яни. Гьабур чиди. Ахпа са шейни за хабар кьан кван. И хан боярни ЦӀийи хуьрер я. Орта бадсапарни ЦӀийи хуьр я. Якьуб бояр ЦӀийи хуьр я. Якьуб бояр ЦӀийи. Якьуб бадиз ЧӀехи буба лугьузва. Ци лугьузва ЧӀехи буба? Значит, гьана атанвайбурукай чӀехиди гьана, эвел гьана ацукьна жеди ман. Зун Якьуб бадиз фейи бере заз аквазва хьи, Якьуб бада а тепеяр вири курганар я. Абурун кӀаникай агъунайла кӀарабар акъатзава, къени юкъузни. Къени кӀарабар акъатзава. Ана пара дегь тарих авай чка я. Завай хьайитӀа гьа ЦӀийи хуьруьн, ЦӀуру хуьр, а Якьуб бажен муькуьн я. Валлагь, жеди муькуьн я. Чуьнки эсас и дин кьабул, эребри тӀан чаз, эребди эвел дин ам тир ман. Христиан девирди, гьатта вилик а девирни жи гъуцар дин тир. Вуна гуьре гятиз дагълариз, дагълара гужуналди амукьнавайбур ман чуьнки гятиз. Месела, Гада ЦӀийи хуьр вуч анвай, вуч тир? Ксарава. Гада ЦӀийи хуьруьн тарих абур чпи ахъаяр чеб гатуз, атана зулуз, тан никар тӀар егьена хъфизвай тилди, гатфарихъ атана, гатна хъфизвай тилди чими язма, пара чими жезвай тир а береда, гила амач ама. Гьа береда гьикьван физ хквез, физ хквез хьана, вири дагълариз. Ахпа цизда пуд жаван гада лагьана, хтанач лагьана. Гатуз хъфенач дагълариз. Амукьна лагьана ма, гьикьван физ хъфиз. Ахпа анал куьчейрал акъатайла, лагьаналда, яда, ви гада гьинва, амазма тӀуна лагьаналда. Гьана амазма, хтанач чи. Ам чидавай чин хтанач, бес гадайри гьана чпи, Гада ЦӀийи хуьр, Гада ЦӀийи хуьр кучӀуна, гьана хуьр хьанва ма. Тарих я ма, тарих ибур гьарда гележег, кечмиш, ам лугьузвачни бес. Гила девлетрин арадан гьикӀ я, ма гьим вижди хьана гьаданди ма вари. Месела, сада завай чизазва, Пётр Первыйди весият авунвалда Истамбул вичин пайтахт хьанмаз, вичивай а дуьньядани яшамиш хьиз. Кхьизвайди я ма? Кхьизвайди я. Ахпа, бес за тарихдилан за бес Византия девлет авачни, ругуд лагьай асирда. Ругуд лагьай асирда тир ма, Визан хьанвайбур русар тир ма, Константинополь тир ма, тушни Константинополь. Тарих я ма, мигит, тарих чириз хъсан чида. Азибег малим, чна ихьтин са цӀийи гьадет кутунвайди я жи гунугда, за суалар гана куьтягьайдалай кьулухъ, эхирда ихтияр гузва квез, заз са суал гуда. Эгер квез за суал тагана лугьуз кӀанзавай гафар аватӀа, буюр, куь гьабур лагь. Жи Алам ТВ-дин гунугдиз килигзавайбуруз лугьудай гафар авани куь рикӀелай? За, Камран, зун, за просто фикирзава хьи, гьар са халкьдиз вичин кечмиш, гележег, авайбур чир хьана кӀанзавайди. За фехрзава хьи, куьне и канал ахъайнава. Ибуру чаз жи тарих, има, жи тарих кхьизва куьне, чун гьикӀ хьанва, гьи жуьре я, мисал, ибур гьар садалай алакьзавай туш. За, месела, фехрзавайди ихьтин са ам ахъайайла хьи, ида маса шей авач хьи, жи адет-эненеяр я, жи кечмиш я, жи гележег я, гьанзатнавай хъсан инсанар я. Ибур гьар са касдилай алакьзавач. За квез и кӀвалахдал чӀехи абур арзуламишзава, ийизва, агакьунар хьурай квез. За Хачмаза цӀийиз хтана кӀвалахзавай береда Самур газетдин 13 газет чизвай тир. Гила завай садни хчузвач. Вучиз лагьайтӀа жи халкьди Самур газет, Алем журнал, им вуч, им жи гележег я ма, им кӀелин, вуна чирна кӀанзава ма, им чир тахьайла, идаз вуч ама я, затни, имкан жезвач, им гьавая чапна жезвайди туш, идаз весаят кӀанзавайди я, мецид кӀанзавайди я. Так что гьамиша адавай арзуз хьи, куьмекна кӀанзавайди я ихьтин кӀвалахриз. Куьнни Аллагьди хъсан ам хьурай, алакьунар алацӀрай. За пара фехрзава квез хьи, чна ихьтин кӀвалахар кьуна, ибур чи Аллагьди кьилиз акъудрай. Чан сагърай, жи редакциядиз гузвай суал авани квез? Чи заз кӀанзавай шей авани? Заз, чи заз авач, зун чи редакциядал фехрзава, чна и редакция тешкил авунватӀа, им чна амайзаватӀа, квез муваффакъиятар арзу ийизва. Чан сагърай, Азибег малим, Аллагь чалай рази хьурай. Играми Алам ТВ-диз килигзавайбур, чна къенин гунуг идалди акьалтӀарзава. Гунуг акьалтӀардалай квез лугьуз кӀанзава хьи, жи Алам ТВ-диз подписка хьухь, жи гунугриз килига, жи гунугар пая. Эгер квез хуш атайтӀа, лайк дугмедал илиса, хуш атайтӀа, дизлайкдал илиса. Куь фикирар жи гунугдикай кхьихь, жи гунугдин кӀаник абур кхьидай чка авазва, кхьихь, гьабур чна кӀелзава, чун тенкьид ая, чна вуч дуьз лугьузватӀа чаз лагь, чун алахъда хьи, дуьз тийизвай шейэр туькӀуьр хъийиз, дуьзар хъийиз. Игида чун цвехъ галаз чара жезва, мад сеферда гьар сефер хьиз, шад хабаррин, хуш крарин суракьдалди. Куьн сагъ, чун саламат. Пара кьван сагърай. Саламат, сагъ ol.